Yén suba ajak curhat. Yén sing curhatang lakar makeplag perasaan. Cobak kema alih malu Wak, alih malu. Yén nau jumah ya lakar masantai. Wak, cai jeg sombong gati cai, Wak. Wih, keléng, lakar alih cai jeg sing ten gerbang makancing. Kéné ujan-ujan kéné, apalagi musim angin. Kan pembantu jak dadua. Mara mulih kampung ia. Wih, kéréng. Wak. Hah? Oké ajak cai dong bisa curhat, karena oké bé, nah, istilahné ajak cai dadi oké bertukar pikiran sapané, Wak. Saja penting sih ada oké mai. Ten, ten apa né? Ené, Wak. Sebetulné to oké ada demen, Wak. Mula demen ajak. Dong keléng. Apa to adi dadi ada nak luh? Yén masalah nak luh to penilaian laki-laki to sing uli mua ajak potongan, Wak. Perempuan tuh melihat isi dompetnya, Wak. Isi kantong ciné? Iya, cara jani nak skincare. Kéto kan, kéto penting nak luh jani. Sing masalah goba, ya goba kadang-kadang témpél, adi gambar modalné nyén kadén némpél, sarukan to modalné kan. Ngenahné di mua kéto, Wak. To, Wak, ané demen ajak, Wak. Aduh, serius oké matakon jak ci. Apa ngranang ci bisa ngelakuin selingkuh? Apa ngranang né? Kéné, Wak, yén iraga berumah tangga to, Wak. Kadang-kadang ada dogén masalah, Wak. Masalah pipis utamané, Wak. Pedih ngemaang pipis kurenané nyemu. Pokokné jeg di dalam rumah tangga okéné to jeg biut, jeg rumit, rumit kéto. Nah, mungkin né, Wak. Sekat oké ngelah demenan né, Wak. Lén gati, Wak. Bé, kadang-kadang oké bé, sedeng pules dundunina, bangun sayang. To krana oké ngelah rasa selingkuh to gedé kéto. Kéné buin besik, Wak. Krana oké demen selingkuh. Bé, demenan okéné né sangat-sangat perhatian ajak oké, Wak. Lén gati jak kurenan okéné jumah. Berarti dimanja ajak to. Dimanja. Bé, bedik-bedik. Sapané nélpon dén? Oké nagih beliang pulsa, Wak. Pakétan nagih. Sapané nélpon to? Sapané medaar nagih beliang nasi babi guling to. To perhatian demenané né, makané oké, nah. Nyaman, maksudné. Nyaman lah, ajak demenané kéto, Wak. Yén kurenané sing kéto, Wak. Kaling ké nakonin medaar. Paling ngalih saang orahina. Cara jani ada gas sing tau sih. Sing dagang gas kema mai meli. Ngalih saang kema mekon-mekon saang. Sing ngalih saang. Ya, Bang. Nagih ngambul to. Iya. Megerengan kéto dén. Oh, berarti cai ngalih rasa nyaman to ngranang selingkuh to. To, Wak. Nah, yén kéto oké dé to, nah, da tersinggung to. Ada oké ngorahin to. Krana oké juari ngorahin ci to kan krana ci suba tawang, to timpal jemet. Nah, jani oké ngemaang ci solusi to, nah. Kéné to. Perselingkuhan bukan solusi untuk permasalahan dalam pernikahan to. Justru ciné menambah rumit di keluarga to. Wak, tapi oké nyaman gati jak selingkuhan okéné né, Wak. Coba bayangkan to, nah. Kénkén perasaan kurenan ciné to. Ia nawang bahwa ci menjalani hubungan kéné to. Kurenan ciné to pasti merasa sakit hati lagi to. Merasa terketuk to hati kecilné to. Nawang, ia posisiné terjadi ci ngambil to. Wak, oké nawang to, Wak. Kurenané lakar sakit hati. Tapi oké suba kadung nyaman ajak demenan okéné ané baru né, Wak. Kéné lah kéto. Ci ngomong lah melah-melah ajak melah. Dija letak ciné kuang bahagia, kuang dimanja, ngomong melah-melah ajak melah. Terkadang ci kurenan ciné galak, ci milu galak. Kan to lah justru ci berontak. Pang oké terus harus mengalah kéto né. Bukan untuk mengalah, lebih baik ci jujur jak kurenan ciné to. Masih ngalem ci bermasalahné nak tawang, daripada ke belakangné tawang kan ci tawanga né kéné-kéné. Wak, oké takut ngorahang jak kurenané, Wak. Tawang ci kurenan okéné né. Malu-malu uruk fitness ia né, Wak. Adénan jani tawang daripada kayang to. Yén kayang tawang kan bisa ngedénang kurenan ciné. Buin ngerasa kemelané. Wak. Né beneh, Wak. To krana coba nagih ngomong baik-baik malu jak kurenané, Wak. Makasih, Wak, atas informasiné, atas pencerahané, Wak. Iya. Saja sing nagih suba buin ané luh ka depanné, Wak. Orahang malu kurenan ciné. Tapi ingetang da nang ngingin bisa. Perselingkuhan hanya membuat kesedihan dan kehancuran dalam rumah tangga to. Nah, Wak, sebelumné oké makasih malu, Wak, nah. Nah. Suba ci ngemaang pencerahan to. Nah, nah. Saja kéto sing kal ka depanné to, Wak. Dong, ci timpal jemet, uli kudang ci katuturin. Nah, Wak, nah. Nah, nah, nah. Kal ngalih kopi malu. Nah, nah. Sing ngelah gas. Né kal ngalih saang malu. Nah, né oké sing ngelah gas. Nah, nah. Kopi lah. Nah, nah, Wak. Nah. Makasih, Wak. Om Swastiastu semeton. Semoga dalam cerita saya ini membuat yang para lelaki yang suka berselingkuh, semoga harap sadar. Ingat, kesetiaan dalam rumah tangga lebih penting, keharmonisan dalam rumah tangga. Ingat itu, semeton. Sukses.